Èt vola, Nadia, asteûre, drovi lès micros. Ah oyi, hin. Ah oyi. Ben, cette petite vidéo pour vous dire combien c'était agréable pour nous de vous faire revivre la langue de nos anciens. Èt djâzez walon, hin. Vos-avez dèdjà roûvî. Nèni, nèni, alez, è walon. On djâse walon. Cète pitite vidéo, c'èst po vos dîre kibin c'èsteût binamé po nos-ôtes di vos fé viker lès bèlès lèngues di nos-anciens. Di Walonîye. Ah oyi, di Walon'rèye. Di Walon'rèye, ah oyi. Vola. Mins ça n'a nén stu come on voléve, hin. On l'a scrît po n' nén roûvî, hin. Vola. Maleûreûsemint, ça n'a nén stu come on voléve èt ça n' donéve nén l'atincion via li canal via liquél on-èst v'nu nos qwèri, hin. C'èst po çoula qu'on-a décidé di n' pus aler a Radio Ourthe-Amblève, hin, c'èst fini, vola. Mins on-èst co todi la, hin, ci n'èst nén on-adieu, hin, ci n'èst qu'on-ôrveû, èt on sèrè todi la po raconter dès bièstrèyes, èt po djâzer walon, èt po co dîre dès blagues, hin, avou dès blagues è walon, hin, tot ç' qu'on pout, hin, vola. Alôrs, vos savez bin où nos r'trover, hin, nèni, c'èst fini Radio Ourthe-Amblève, donc, so Facebook, hin, amon mi Nadia Salle ou Josy, ou so YouTube, Miss Nadia, TikTok, Miss Nadia, èt Instagram, Nadia Salle. Vola, i-gn-a l'embarras du choix, vos savez où nos qwèri, èt on sèrè co la po raconter dès bièstrèyes, raconter dès blagues èt raconter dès r'cètes, hin, pace qui, bon... Oyi, dès r'cètes, mins quand c'èst neûr, c'èst qu' c'èst cût, hin. Ah oyi. Ok, lès poyons. Alez, qu'a tot-rade, lès poyons.